Oditè a RVM, an ti dimanch-la, dimanch 16 avril 2023, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. Bondyé pèmèt kè mwen té la èvè zòt yè, nou ataké lèson niméwo 4 la, kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwa pou li. Mé wi, sa enpòtan. É jòdi-la, nou kay vwè kè zòt tini lakrentitid a Bondyé. Mé fò pa nou bliyé pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Apokalips 14, vèsé 12, mi sa i ka di. Isi, sé la kè tini pasyans a sé sen-la. Yo la o, sé la ki ka gadé sé lòd a Bondyé la é ki tini fwa-la adan Jézi. Annou priyé Papa. Papa, chak fwa kè an ka pran lèson, an ka di mwen, ka ou kay di mwen, ki biten nou kay palé? Ka an ké dékouvè, ka an ké vwè kè an pa té pétèt konnèt, mé asiré pa pétèt, an sav kè an ké aprann on biten. Paskè èvè'w nou pa jen las aprann. An pa sav si sé konsa pou tout moun, mé pou mwen sé konsa. Pa ni pou mwen tèks kon yo pé di ki akté, sé bon, an pa li ankò, non. San kwa, on fwa ou li tout Bib-la, ében, ou gen ki arèsté. Non, Papa, pa sa ou ka mandé nou, ou ka di nou, wouvin, wouvin adan pawòl-la, woupran'y ankò. Kraché'y mo pou mo, mé pa kraché si'y. Paskè pétèt jòdla ou ka li, té ni on ti pawòl kè ou pa té byen konprann, on réflèksyon kaché enn vin tonbé si'w. É ou ka di, a wè, an pa té ko janmé té ni lidé a sa. Alòs, ouvè lentélijans an nou kè nou konprann pawòl a'w, mwen priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Objèktif a liv a Apokalips-la pou jénérasyon an nou, sé dè préparé on pèp pou déviré a Jézi ki pa lwen, pou kè i lyanné épi pou bay lavwa si dènyé mésaj-la pou latè-la. Apokalips ka ban nou on révélasyon a sé plan a Bondyé la, é i ka démasyé Satan é sé plan a'y la. I ka fè nou konnèt dènyé hélé a Bondyé, mésaj a'y la ki présé présé, mésaj a'y la ki san lafen, on mésaj kòsmik pou tout limanité. Konyéla, nou kay li hélé présé présé a apòt Jan la adan Apokalips 14 vèsé 7, mé nou ké li osi Jénèz 22 vèsé 12, Sòm 89 vèsé 7, Pwovèb 2 vèsé 5, Éklézyas 12 vèsé 13 é 14, Éfézyen 5 vèsé 21. É kèsyon-la pou nou pozé nou la, a ki sé lèson èspésyal la kè yo ka ban nou la? Adan sé tèks-lasa, ka nou ka twouvé kon lèson, kon présèp ki èspésyal? Apokalips 14 vèsé 7. I té ka palé épi on lavwa ki fò, kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwa pou li, paskè lè a jijman a'y rivé. É adoré sila ki fè syèl-la, é latè-la, é lanmè-la, é sé sous dlo la. Jénèz 22, vèsé 12. Zanj-la di, pa lévé lanmen a'w si timoun-la, é pa fè'y ayen, paskè an sav aprézan kè ou tini lakrentitid a Bondyé, é kè ou pa rifizé gason a'w, sèl la kè ou tini la. Sòm 89, vèsé 7. Paskè kilès la ki adan syèl-la pé di kè i a menm nivo kè Létènèl? Kilès la ki menm parèy a vou, adan sé gason a Bondyé la? Pwovèb 2, vèsé 5. Alòs, ou ké konprann lakrentitid a Létènèl. Alòs, ou ké konprann ka sa vé di tini lakrentitid a Létènèl. É ou ké sav ka sa vé di konnèt Bondyé. Éklézyas 12, vèsé 13 é vèsé 14. Annou kouté sa ki ka sòti dè tout diskou-lasa. Kè ou tini lakrentitid a Bondyé, é kè ou rèspèkté sé lòd a'y la, paskè sé sa kè tout nonm tini a fè. Vèsé 14. Pou vré, Bondyé ké mennen tout aksyon an jijman. É jijman-lasa ké trété tou sa ki kaché, kèlkanswa si i bon oben si i mové. Éfézyen 5, vèsé 21. Ka soumèt zòt yonn a lòt adan lakrentitid a Kris. Adan Apokalips 14, vèsé 7 la, mo grèk la pou tradiksyon a lakrentitid sé fibi. Yo pa ka sèvi épi la adan sans-la kè ou pè Bondyé, mé sé adan on sans a konsidérasyon, admirasyon é rèspè. I ka sinifyé on lidé a fidélité total pou Bondyé, é kè nou ka lagé nou totalman pou fè volonté a'y. Sé twouvé'w adan léta dèspri ki fokalizé si Bondyé, olyé kè i fokalizé si nou menm. Sa kont konpòtasyon a Lisifè adan Ézayi 14, vèsé 13 a 14, lè ou vwè i ka di adan kè a'y, an ké monté an syèl la, an ké hosé twòn an mwen pasé sé zétwal a Bondyé la, é an ké sisit anlè montangn a kontré la, la ki pli fon la adan nò la, an ké monté anlè sé hotè a sé niyaj la, an ké pòtré a sala ki pli ho la. Nou ka fèmé sitasyon la. A kontraryo, sé adan léta dè lèspri la kè Kris ka twouvé'y, ki, alòskè té ka sanm Bondyé, sé li menm ki désann, sé li menm ki bésé, ka kouté pou alé jiska mò, menm jiska mò si kwa la. Filipyen 2, vèsé 6 é vèsé 8, an vèsyon Ostervald la. Nati a gran chiraj la ka pòté si soumisyon la a Bondyé. Lisifè, li, i té touné'y si li menm. I rifizé dè pliyé'y a on dòt lotorité ki ta'y menm. Olyé kè i pliyé'y a lotorité a sila ki té sisit si twòn la, Lisifè té vé gouvèné dèpi twòn la sa. Pou nou senplifyé tout biten la adan èsplikasyon la sa, lakrentitid a Bondyé sé ba'y prèmyé plas la adan tou sa ki an lidé an nou. Sé ba mwen la é ògèy an nou la biyé pa lapenn a yo, é viv on lavi kè nou ka konsakré a Bondyé. Men sa oblijé enpòtan, paskè sé prèmyé pawòl la sa ki ka sòti dè bouch a prèmyé adan sé twa zanj la. Alòs, annou ouvè zòrèy an nou. Wi, annou ouvè zòrèy an nou. Alòs, monchè, men ki èkspéryans a zòt pa rapòt a lakrentitid a Bondyé? É ki mannyè ou pé èspliké on moun sa on mannyè, men on mannyè pozitif? É poukisa lakrentitid a Bondyé i pozitif? É wi, zò ni ka sonjé sa nou vwè. Nou di kè lakrentitid sé konsidérasyon, admirasyon é rèspè pou Bondyé. Lafanmi, nou bout tou pou jòdi la. Nou byen vansé é nou ka di Papa mèsi. Papa, byen plis ki on montangn mèsi pou ou. Mèsi anpil, mèsi anpil, paskè ou transfòmé pè an mwen an fibi. Mo grèk la kè nou vwè la, konsidérasyon, admirasyon, rèspè. É sé la onlo moun ka fè fòt. Yo ka pran mo la pou mo la kè i pa yé la. É yo ka payé pawòl la, yo swadizan ka chiktayé'y, men sé yo kè yo ka chiktayé. Papa, mèsi dè ban mwen lapé, mèsi dè ban nou lapé an Jézi Kris. Nou pa tini pon a swé vèt lè ou vwè nou ka palé dè'w. Nou pa tini pon a kaché nou lè nou bizwen palé dè'w. Alèkilé, ou mèt a dispozisyon nou tèknik menm, sa pa tini non. É nou, nou ka di non. Non, pé ké fè sa, non, fo pa yo vwè mwen, non, an-an. Ka i yé, ou pè di kè Bondyé bon? Ou pè moun vwè'w kè ou ka di kè Bondyé bon? Zòt ka kwè sé moun ki san défo a karaktè ka twouvé yo pé palé dè Bondyé. Nou tout péchè, nou tout asi chimen a sanktifikasyon la. É sé konsi nou té ka di Bondyé, o, ou sav sé lè ou vwè an ké paré kè an ké vin owa a'w. Men monchè, ou pé jen paré. Vin kon ou yé, vin épi lafwa, é i ké transfòmé'w, i ké transfòmé nou. Ou pé ké tini ankò lakrentitid a Bondyé, paskè ou konprann kè a pa an sans la sa pou ou konprann li. An sans sa, pè, non, nou pa ni a pè, si ou pè, pa pè. Pa pè di Bondyé bon. Pa pè di sa Bondyé fè pou vou. Pa pè di an sé pitit a Bondyé. É wi, twouvé'w ka konprann ka ki lakrentitid a Létènèl, é sé konsa kè ou ké konnèt ki moun ki Bondyé. É wi, ou ké fè konésans épi Bondyé. Zòt ké aprann a palé. Zòt ké aprann lè a di, lè ou ni pwoblèm, lè ou ni doulè. Mèsi anpil, Papa, pou lèson la sa. Mwen priyé o non a Gason a'w. Sé sa menm.